Чолӧм! Менӧ шуӧны Михайлова Катерина. Сиктса ног кӧ — Аржак Катя. Ме зэв нин важӧн гижа пьесаяс, Выль вося петкӧдчӧмъяс да висьтъяс. И быд гижӧмын менам эм челядь йылысь висьталӧм. Сійӧ на ӧні сійӧн, мый, гашкӧ, челядь — сійӧ миян меддона торйыс, гажыс, муслуныс. Накӧд йитчӧ став олӧмыс. Да и челядьдыр — сійӧ медся гажа кадыс. И со талун ме кӧсъя тіянкӧд юксьыны ӧти неыджыд висьтӧн, коді шусьӧ «Шуд». Зонка котӧртіс сикт кузя да гажа горзіс: «Ме куті шуд, ме шуд куті!» Сиктсаяс бергӧдчылісны зонкалань. Кодкӧ нюмъяліс, кодкӧ гӧгӧрвотӧма видзӧдіс, кодкӧ чуньнас юрдарас бергӧдліс. Бара на пӧ мыйкӧ лӧсьӧдлӧ, йӧйталӧ. А челядь другӧн лэптісны юрнысӧ, шыбитісны став удж-ворсӧмсӧ да котӧртісны детинка бӧрся: «Кӧні сійӧ? Петкӧдлы! Кор кутін? Кытысь? Кутшӧм сійӧ, шудыс? Меным вай!» — ӧтвылысь дзользисны ичӧтъяс. А Семён Никанорович, медся пӧрысь мортыс сиктас, нюмъёвтіс пиньтӧм вомнас, а сэсся гылыда серӧктіс. Синмыс вильыша вирдыштіс. «Бӧжӧдыс кутін али кыдз?» Зонка сувтіс, вом тырнас долыда нюммуніс да шуис: «Ставнас шымырті!» «Молодеч! Тэ сӧмын эн лэдз сійӧс, топыда кут». «Кыдз сійӧ? Верма ӧмӧй нэмсӧ кутны?» — чуймис зонка да балябӧжсӧ гыжъялігмоз матыстчис потшӧс дорын сулалысь пӧль дорӧ. Тані нин челядь суӧдісны зонкаӧс, но некод эз торк панӧм сёрнисӧ. Сӧмын лӧсьыдджыка пуксялісны коді турун вылӧ, коді забор вылӧ да сюся кывзісны зонкалысь да Семӧ пӧльлысь баснисӧ. «Ас кадӧ ме тшӧтш куті шудтӧ», — ышловзис пӧль. «Кыдз сійӧ?» — эз гӧгӧрво зонка. «Бӧр сэсся лэдзин ӧмӧй?» «Эг, мыйла сідзи чайтан?» «Но сійӧс ӧд ме куті. То тай!» Тані Семён Никанорович, кодӧс сиктсаяс шулісны Семӧ пӧльӧн, гажаа серӧктіс да вочавидзис: «Дак шудыд ӧд быд мортлӧн аслас. Тэ чайтін, сійӧ став вылас ӧти?» «А мый, абу сідз?» «Лэбалӧ мир пасьта шудыс. Коді удитас кутны, сылӧн и лоас». «Эк ті, малышня! Мукӧдыс сё воӧдз оласны, но шудыс налы весиг синнас оз куньтыртлы, оз дзирдышт. А тэ радлы, аддзӧмыд и кутӧмыд шудтӧ да». Зонка чуймӧмӧн видзӧдіс пӧль вылӧ. «А шудыс мый, югъялӧ?» «А тэнад эськӧ кутшӧм сійӧ?» «Ыджыд, уна рӧма, кӧсйысис мен быдторйӧн отсасьны. Но бур вӧчӧмын, дерт», — кыпыда шуис зонка. «Тэныд тай кык пӧв мойвиӧма», — зэв нин лабутнӧя вочавидзис Семӧ пӧль. «Мыйла?» «Ӧти-кӧ, шудыд тэнад мича, уна рӧма. Мӧд-кӧ, сійӧ тэныд сэтшӧм тӧлка тор кӧсйысьӧма». «Семӧ пӧль, а мый колӧ вӧчны, мед кужны кутны, видзны шудсӧ?» Тані Семӧ пӧль кызӧктіс, сэсся кытшовтіс видзӧдласнас став челядьсӧ. Быдӧнлы мед мӧртчас шуӧмыс: «Тэ, муса пи, ло бурӧн, пӧсь сьӧлӧмаӧн, эн увтырт некодӧс, морт туйӧ век видз. Сэки и ачыс кольччас тэ дорӧ». Тайӧ кывъяс бӧрас зонка кыв шутӧг петіс туй вылӧ да вӧлясь мӧдӧдчис гортланьыс. Но друг сувтіс, бергӧдчис да горӧдіс: «Семӧ пӧль, ме талун сійӧс лэдза, шудӧс. Ме кӧсъя, мед сійӧ югзьӧдас олӧмсӧ оз сӧмын менсьым, но и налысь, кодъяс ньӧтчыд эз вермыны кутны шудсӧ». Бергӧдчис да долыдпырысь ӧддзӧдіс воськовсӧ зонка. И ме сиа тіянлы ыджыд шуд.